Mana na masu. Keimami tiko vua na mudia na nomuni serau. Keimami sa duguca na kaukauwa ni yalomuni na Yalo Tabu. O ni vosa mai. Keimami sa vakarorogo na nomuni. Ni vakasavasavataka na mata ni yaloi keimami. A vita na cakacaka vuni ni vu ni meca, me kakua ni mai vakatoroseva ni neimami varorogo matua vei kemuni. Ni vosa mai na Kalou, keimami sa duguca na selewa bukawaqa ni yalomuni na Yalo Tabu. Mo ni yadrava na tikina vinaka oqo, na tikina tabu oqo, ni na vosa kina ki vei keimami. E cava na neimami rogo ivunau, me keimami sa cava yani vei kemuni. Keimami cava yani vei kemuni ena rarama ni nodrau sa rai o Kaliopasa kei na nona itokani, ni rau a vakamatabuawataki voli mai ena ilakolako mai Jerusalemi yani. O sa ni dovia na madrai, rau sa kania, sa qai tukuni na iVola Tabu, a sa qai lau na matadrau. Rarama ni nomuni vosa edaidai, ni cava na neimami rogo ivunau, me sa lau na mata i keimami vakayalo. Me keimami raica na gaunisala o ni via dusimaka vei keimami, me keimami lako kina, me keimami rawata kina na bula vakaibalebale, na bula oqo, vakarautaki yani na bula ki na koro tabu o Saioni Vou, ni cava na bula i ke. Keimami cuva ka masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni. Na noda lesoni edaidai, au sega ni koto mai na Alexandri se na ivola ni noda ivolavola ni lotu mai Viti. E nona magani veivakauqeti na Yalo Tabu ena rarama ni lesoni wiliki edaidai. Nanuma ni da na vakaivotavota kece kina. Cavuti na vakavinavinaka, na vakarokoroko ena vuku ni kena qaravi tiko na lotu ena loma ni nodatou itikotiko vakaturaga oqo. Na vakalevu sara. Na imatai ni vola i Paula vei Timoci, na wase va, tikina e walu, lesoni sa kilai levu. Kaya o Paula vei Timoci, Timoci, ni sa yaga vakalailai na ogaoga ni bula vakayago, lotu, sa yaga na ka kece ga. Yalataki ena ka ni bula oqo, yalataki ena ka ni bula ena muri mai. Kaya na imatai ni Timoci, na wase ono, tikina e ono, ni sa iyau levu na lotu kei na loma vinaka. Au nuitaka tiko ni da na sega ni mai lotu tiko ga vakayago, me da raica tiko na titobu, na inaki ni lotu oqo, baleta na lotu sa mata ni katuba yani ki vei koya eda qarava tiko oqo, vei Jisu. Sa i koya na mata ni katuba yani ki na bula sa bera mai. Me vaka na ka sa dusimaka oti o koya, e au ga na sala, e au ga na vu ni dina, kei na vu ni bula. Sa sega ni torovi Tamaqu wale ga e dua na tamata ena vukuqu ga. Au via cavuta na vakavinavinaka, via vakayaloqaqataki kedatou tiko ena mataka edaidai, ni se bera ni rogoci, veivakarogoi vei keda e dua na noda ivunau lekaleka. Na ulutaga ni ivunau edaidai, mo toka vakamalua ka sarava na cakacaka ni veivakurabuitaki ni Kalou o Jiova. Toka vakamalua, sarava na cakacaka ni veivakurabuitaki ni Kalou oqo ko Jiova. Tukuni na iVola Tabu ena Lako Yani na wase 14, sa tukuni kataki ke na nodra takosovi mai na Isireli, ra takosova mai na wasawasa damudamu. Ia, e sega ni ka rawarawa na ilakolako ni kena takosovi ni wasawasa damudamu. Baleta ni sa ra taro ena loma ni lekutu ira na Isireli se o ira na Jiu, ka ra kaya vei Mosese, e daumaka cake me da se tiko ga mai Ijipita. Baleta ni tu kina na kakana, na bula, sa qai vinaka ga me da mai mate ke, baleta ni sa tu e matadra na wasawasa damudamu, sa toka mai dakudra na mataivalu ni Ijipita. Dua na ka qai tukuna na Kalou vei Mosese. Mosese, na cava tiko e ligamu? Qai tukuna Mosese, na ititoko. Qai tukuna na Kalou, dulaka. Dulaka yani kina wasawasa. A qai dulaka o Mosese na wasawasa. Kina wasawasa. Tukuni ni sa qai tawase, tawase na wasawasa qo, era sa qai lako na Isireli. O ira na Jiu ena loma ni wasawasa oqo. Dua na ka e veivakurabuitaki, au varogoca toka, wilika toka mai na italanoa. O koya na agilosi ni Kalou koya e liutaka tiko na ilakolako oqo mai Ijipita me voleka mai na wasawasa damudamu. Sa qai tukuna na Kalou, me suka sara ki muri na agilosi ni Kalou oqo. Suka sara, e dakudratou sara na kai Ijipita, sa qai toso mai na duru oqo ena kedratou veimama sara ga, dakudratou na Isireli, matadra na Ijipita, uku i kea na duru oqo. Sa qai tukuna na iVola Tabu, sa qai uku e dua na o, dua na o, me sa qai vabutubutuataka na matadra ni sa tu e matadra na wasawasa damudamu, ni ra sa takoso tiko na Isireli. Na ka au via vakatoka edaidai, sa ka bibi meda toka vakamalua. Kakua ni vosavosa vakalevu na ilakolako oqo. So na rorogo e rogo mai, ni da nuitaki Jiova tiko, da vakadeitaki keda tiko, baleta e dua e liutaki keda tiko na ilakolako oqo. Kua ni levu na noda vosa, kua ni levu na noda vakayamasamasa. Da dabe toka vakamalua. Kakua ni vakataki ira na Isireli oya. Sa sega na keda, na meda, eda sa mai tu e dua na vanua lala, vanua liwa. Sa tu e matadra na wasawasa, toka mai dakudra na mataivalu ni Ijipita. Na qai kaya na Kalou vei Mosese, ni sa rogoca na Kalou na nodra vosa kudrukudru tiko. Mosese, na cava tiko e ligamu? Na ititoko, dulaka ki wasawasa. Takoso mai. Na uto ni vica na vakasama au nanuma meu tuberi kedatou ga vakalekaleka kina nikua. Na ititoko. Na ititoko e balavu, sa qai lai toka me vaka na U, e yacana na matanakilagi. Koya ka vakayagataka tiko o Mosese, na matanakilagi. Ia, era sa lako mai Sini, ra lako mai ina vanua koya ka wiliki tiko vei keda edaidai, sa ra mai vosa kudrukudru tale o ira na Isireli. Au nanuma ni tolu na ibalebale ni ititoko meu tukuna vei kedatou edaidai. Dua, na ititoko na iraviravi. Kena ikarua, na ititoko na idusidusi. Kena ikatolu, na ititoko ko ka dau vueti ira cake mai na sipi ni ra davo, se ni ra lutu ki na loma ni davuke. Ia ni ra sa mai vosavosa na Isireli, ni ra sa kaya, veikayaka ni sa sega na wai droka, se dua na mata ni wai, se dua na wai tovure, era sa mai vosa kudrukudru, sa qai tukuni na iVola Tabu, a sa qai masu ko Mosese vua na Kalou. Kaya na iVola Tabu vei Mosese me dulaka na nona ititoko vua na vatu. Me vaka ni sa kaya na Kalou vei Mosese, au sa na lai tu mai na uluvatu, na ulu ni vatu, se mai Sainai, mai Orepi, mo qai yavita na vatu. Tolu na ibalebale ni ititoko. Nodra cakacaka na ivakatawa ni sipi. Sega tale ni dua na nodra iyaragi. Na nodra iyaragi voli ga na matanakilagi na ititoko. E dua na manumanu kila, me veivakatoloseva na qele ni sipi, sa dau nona itavi me taura o ivakatawa ni sipi na matanakilagi se na ititoko oya me taqomaki ira kina na nona qele ni sipi. Ena vanua liwa, ena vanua dravuisiga, ko era lakova mai qo na Isireli. Ni lako veilutuki yani ni sa sega na veivunikau, na ka e dau cakava qo na ivakatawa ni sipi qo, dau tekia na nona ititoko, na itoko. E tekia me cava? Me ravi kina, me vakacegu. Ni sa sega na veivunikau, e tekia na itoko se na ititoko me ravi kina, me vakacegu. Au sa vakamamasu, au kerekere vei kemudou na turaga, na marama, me kua tale ni dua na nomudou iraviravi, me noda iraviravi ga ko Jiova. Me noda iraviravi ga ko Jisu. Au kerekere, au vakamamasu me kakua ni nomu iraviravi na nomu cakacaka, na nomu itutu, na nomu cecere, nomu rokovi, na nomu dokai. Me nomu iraviravi vinaka taudua ko Jiova. Baleta na cava? Sa i koya na noda vu ni vakacegu, na noda ivakaruru, na noda uluvatu, na noda inuinui, na noda veika kece ga ko koya. Drakidrakita ni bula eda sa lako kina e vuravura edaidai. Sa tu mai na veilutuki ni veivunikau meda ravi kina, sa dua ga na noda iraviravi vinaka ko Jisu Karisito. Me vaka e tukuna na Jeremaia na wase 6 tikina e 16. Sa kalougata na tamata sa vakararavi vei Jiova, ka sa nuitaki Jiova ga, ni na vaka na kau sa tei ena bati ni uciwai. Kemudou na turaga na marama, au sa vakamamasu, au kerekere tiko me kakua tale ni dua na noda iraviravi vinaka. Na koroi ni vuku, na itutu, na cecere, na cakacaka ena yaco na gauna eda na karamaca e loma. Noda bula vakayalo e loma na karamaca. Rai na karamaca vakayago, lai volia e dua na wai ni moli na sitoa. Ia na karamaca vakayalo, me vaka ni o keda na tama, kau nanuma ni da cakacaka vakaivakatawa ni sipi ena dua na qele ni sipi. Sa noda itavi meda vakaraici ira na noda matavuvale ki vua na Kalou. Ko sa tukuna oti mai cake, e rawa ni da karamaca vakayago, da lai volia na wai ni moli meda gunuva. Ia na karamaca vakayalo e dua ga, na vu ni vakacegu ko Jisu Karisito. Maciu na wase 11, tikina e 28. Dou lako ga mai vei au koi kemudou vakadua sa oca, colata na icolacola bibi, au na qai cava? Vakacegui kemudou. Vakacegui kemudou. Filipai na wase 4 na tikina e 7, ia na vakacegu ni cava? Ni Kalou sa uasivia na ka kece ga e kilai rawa, e vakataudeitaka na yaloda kei na lomada ena vuku i Karisito Jisu na noda Turaga. Noda iraviravi taudua vinaka. Au vakamamasu, au kerekere. Nanuma tiko na vuravura oqo ena biu mai, eda na lako yani. Nomu cakacaka vinaka ena tu mai. Yago qele oqo na lesu ki na qele. Na yalo na lesu yani. Me nomu iraviravi vinaka o Jisu Karisito. Sega ni ca na cakacaka, sega ni ca na nomu itutu, na nomu cecere, nomu rokovi, nomu dokai. Inaki vinaka, ia e yavu ca. Inaki vinaka ga na vuravura oqo. Na vuravura oqo sa bera mai, e sega. Ia sa noda iraviravi vinaka tale duadua na Kalou. Kauta na noda matavuvale. Sa dua na iraviravi vinaka oqo. Biu na yago ni vuvale kei na kena itavi. Da sa kauta mai na noda icolacola, me vaka na vosa ni veikidavaki sa tau vei keda edaidai. Duidui ni drakidrakita ni bula eda lako curuma, eda sa kauta ga mai vei Jisu na noda icolacola. Me vaka ni sa rawa ni da kauta mai na noda icolacola, da mai biuta e matana, sa na qai vakataqara vei keda na nona ivua ni sa yalomalua ka yalomalumalumu. Raica oya na cecere me nomu iraviravi ko Jisu Karisito. Kua ni nomu iraviravi, au sa tukuna oti mai cake, nomu cakacaka, nomu rokovi, nomu dokai, nomu vale vinaka, nomu motoka vinaka, na iyau ko taukena. Kua, e nomu iraviravi vinaka na Kalou. Na ikarua ni balebale ni ititoko oqo, na matana kilai, era dau vakayagataka na ivakatawa ni sipi. Na dau nona itavi na ivakatawa ni sipi oqo, me dau kauti ira na nona qele ni sipi, mera sa lai tiko e dua na vanua sa qai mera gunu wai, e droka tiko, sa qai nona itavi ivakatawa ni sipi oqo. Me qai dusia wale ga o koya, me dusia na mawe ni sipi makawa. Mawe ni yave ni sipi makawa, sa i koya na vanua me lako kina o ira na sipi ni sa koto mai liu, na vanua sa lai raica oti mai na ivakatawa ni sipi, na vanua mera lai vakani kina na nona qele ni sipi, na co drokadroka kei na mata ni wai bula savasava. Ni na turaga kei na marama, kau sa vakamamasu kau kerekere tiko edaidai me kua ni dua na noda idusidusi ena dela ni vuravura. Noda idusidusi duadua ga ko Jisu Karisito. Baleta ni cava? Ni sa dusimaka oti na sala, me vaka na ka e tukuna o koya vei ira na Iperiu, au sa laiva vei kemudou na ivakarau, ia dou muria na mawe ni yavaqu. Au sa laiva vei kemudou na ivakarau, dou qai muria na mawe ni yavaqu. Meda muria ga na mawe ni yavaqu. Baleta na cava? Na vanua e dusi kina na ititoko, e koto kina na nona veivakalougatataki, na nona veidusi, na nona veituberi kei na nona veivakarautaki na Kalou na Yalo. Kemuni na turaga kei na marama, au kerekere, oqo na idusidusi. Qo na matana kilagi, qo na ititoko. Qo e dusilaki, e dusia vei keda na sala, meda lako yani ena sala, koto kina nona veivakarautaki, kei na nona veilumuti, kei na nona veituberi. O ira na sipi, o ira na dua na manumanu, ni ra takoso i wai, ni kui, era rere. Na ka e rorogo, era rere. Na ka e dau vakayacora na ivakatawa ni sipi qo. Ke sa dua na gusu ni wai, ka e cakava qo, e lai tuvana na vatu. Me vaka e dua na toivu. E tuvana na vatu, baleta ni sa coka mai na kui ni wai qo, ena mai vakamalumu, ki na vatu sa tuva qo, ena gauna e lai lutu kina na wai ya, sa malumu yani, sa rawa ni ra qai gunu wai o ira na sipi. Sa na qai dina kina na Same 23, ni sa tuberi au na vanua, bati ni uciwai, sa drodro mai. Kemuni na turaga kei na marama, au sa kerekere tu edaidai. Sa dua sa mai vakarautaka oti na gaunisala me baleti keda. Sa cakava, sa vakayacora oti sara ga, sa lai vakavotukanataki ena delana mai Kalivari, sa tukuna kina o koya ni sa oti. A oti na itavi e lesi mai kina e vuravura. Sa sega tale ni dua na ka meda rerevaka, se meda nuiqawaqawataka ena ilakolako edaidai, baleta ni sa vakayacora oti o koya. Kena sala sa caramaka, sa vakarautaki keda tiko yani ki na ilakolako ki na koro tabu ni cava na bula eke. Na ikatolu ni ka au nanuma meu vukei keda tau kina ena titoko, tolu na ibalebale ni titoko. O ira na sipi na gauna era lutu kina e dua na davuke se dua na qara, dau nona itavi na ivakatawa ni sipi qo. O koya e vakatukutukutaka sobu, ena maliwa ni sarena qo kei na vana e liu, sa qai dau yavia cake mai na nona ititoko. Sa yavi cake mai na sipi, biuti ira na titoko. Sa qai roqota na sipi qo ka vakabira na lomasarai koya na ivakatawa. Raica na loloma levu ni Kalou mai na loma ni davuke ni leqa ka da tu mai kina ena butobuto kei vuravura. Qai raica na itoko, na kauveilatai, e surovi iko sobu yani na vanua ko lako curuma tiko mai kina na tagi, na mosi, na rarawa, na yaluma kei na rere. Sa raica na itoko, e? Na nona itoko na Kalou. Ka curuma bote yani na ilati kei vuravura ki na vanua, ki na yalava ni bula o bula toka kina, o sotava toka kina na dredre. Viakana, viagunu, na mosi, na rarawa. Raica na vanua e dodo yani kina. Sa dina na ka e tukuna na iVola Tabu. Raica sa sega ni lekaleka na liga i Jiova me ia na veivakabulai. Nona vakabulai keda mai na davuke ni valavala ca eda bula kina. Ena noda itovo vakayago, na gagadre ca kei na itovo na dodomo ca. Raica na nona veisereki na Kalou. Sa dina kina na Roma na wase e 7, tikina e 24. Kaya o Paula, a tamata vakaloloma ko i au, o cei me na sereki au mai na yago ni mate oqo? Tikina e 25, sa qai tukuna o Jisu, a me vakavinakataki. Keda qo da tu na noda dui davuke, duidui ni veika da veisuki kina. Vakayago, vakayalo, qai raica na itoko ni Kalou. Ka talai sara mai lomalagi ki vuravura, mai bula vakatamata, mai moce vakatamata, e vosa me vaka na tamata, e kana me vaka na tamata, e veimaliwai me vaka na tamata. Ia e beta na vuravura oqo, beta tu na Luve ni Kalou. E lai mate me vaka na tamata. Ia na nona tu cake ga sa duatani tale na veitalia. Au sa nuitaka tiko ni sa i koya oqo meda raica tiko na noda itoko. Kakua ni yali na nomu itoko oqo. Wilika na vosa ni Kalou. Qo na nomu itoko. Same 119, tikina e 105. Da cavuta kece. Kei na rarama, kei na rarama. Oya na ititoko. Koya na vosa. A nomuni vosa me cina ki na yavaqu, kei na rarama ki na noqu sala. Me kua ni nomu ititoko na nomu vuku, nomu dede ena lotu, na nomu itutu ena lotu, na nomu italatala, nomu dauvunau, ivakatawa, se cava ga, kakua. Koya qo me nomu ititoko. Sa vinaka, sa qai kaya na Kalou vei Moses, Moses, sa lai tu mai na uluvatu. Nomu ititoko mo yavita kina na vatu. Ya qai yavita o Moses na. E se bera ni yavita, e tukuni vei ira na dau ni Vola Tabu. Na vatu qo e toro sio e vica e 15 na fute na kena balavu, e 10 na fute na kena raba. Qai tukuni vei ira na dau ni Vola Tabu ni tu ena kete ni vatu qo e loma na taga vata kei na saqa wai. Na gauna sa yavita yani kina o Moses, sa qai tukuni qai kacabote mai na veisaqa mata ni wai ka tu ena kete ni vatu ya. Sa qai tovure mai. Kemuni na turaga kei na marama, na vatu ko Jisu Karisito. Na vatu ko Jisu Karisito. Sa yaviti oti na delana mai Kalivari, a sa lako mai serena na wai kei na dra. Kaya o Jisu na nona vakayacora cakacaka ni veivakasavasavataki mai Jerusalemi, o yau na wai ni bula. Kevaka e dua sa viagunu me lako mai vei au, ena dave ena ketena na veiuciwai. Ni na turaga kei na marama, na wai sa i koya na Yalo Tabu. Na dra e veidusia tiko me boro kina na mata ni yaloda e loma. Baleta na cava? Meda lako ena yabeta na vuravura oqo me kakua ni rorovi iko na veitemaki kei na veisikabote kei vuravura. Mo lako ena nona galala. Rai lesu na ka ka vakayacori mai na vanua ko Ijipita. Angel of death. Tukuna na Kalou, boro kece na veimata ni katuba vei ira na Jiu. Mate e dua na lami, dra ni lami, e boro kina na mata ni katuba. Koya ga e sega ni boro na mata ni katuba Jiu se Ijipita, vakamatei kece. Yaviti me ra mate. Sa yaviti oti na vatu ko Jisu. Sa solia kina na nona bula ena vukuda. Sa tovure mai kina na wai meda kana ka dau gunu kina ena bula oqo, ka vakauasivi ki na bula sa bera mai. Au sa vakamamasu, au kerekere. Dou yalovinaka. Na wekaqu, na turaga kei na marama, na qai rogoca ga vakalailai qo sa dua e mate. Dua e sa mate. Dua e sa mate. Dua e sa mate. Tukutuku rogo mai Viti, Facebook, Messenger. Eda sarava. Eda rogoca na talevoni. Vavei o kedatou. Au nuitaka tiko ni datou na raica tiko vakayalomatua na ilakolako. Au via vakayadrata na nodatou vakasama meu vakayarayarataki kedatou ki na koro tabu sa vo. Sa bera mai. Ko sa votu tiko e matamu. So na dauvunau ni ko era vunau tiko ga, era kauti keda tiko ga e vuravura. Datou tiko ga e vuravura. Dauvunau me vakayadrata na bula ni vakasama edaidai, na bula vakayalo. Eda na lai cava yani ki kea. Baleta ya na inaki ni nona lako mai na ititoko. Mai solia na nona bula ena vukuda. Mate, tucake, sovaraki na Yalo Tabu, sa lai waraki keda mai cake. Au sa nuitaka tiko. Au kerekere, au vakamamasu. Gumatua, ena masumasu, ena wili Vola Tabu, ena lolo. Ka vakayalo, noda lolo, noda masumasu, noda wili Vola Tabu. Au sa nuitaka ni na sobu tiko na nona veivakalougatataki na Kalou, drodro tiko na nona ilumu, e drodrovi kemudou na turaga kei na marama, na nona ilumu kei na nona iserau. Me rawa ni o ni kune kalougata tiko kina. Tolu na ibalebale ni toko, na vatu o Jisu, sa ka dave mai kina na wai kei na dra. Na wai kei na dra. Meda nanuma edaidai na ibalebale ni talanoa ya kei na kena vunau sa rogovi keda edaidai. Sa sega tale ni dua na noda inuinui bula, ko Jisu Karisito. Ni cava na bula eke eda na lai veiraici tiko ena matanavotu vata kei koya. Kena yago qele. Ke musu na yavamu, musu na ligamu, vecuki e dua na matamu, no cebe e dua na daligamu, na qele ga, yago qele ga. Mai lomalagi, da turinaka tu na yalo. Na noda bula, ni da veirai. Vei tiki ira era maroroya na savasava ena bula oqo, ka nodra itoko voli. Ra vakararavi, nodra iraviravi na itoko, Jisu. Era vakararavi na nona veidusimaki, sa i koya na vosa ni Kalou. Era vakararavi. Ka ra vakanuinuitaka, ra vakavinavinakataka na noda sereki mai na cakacaka ni veivakabobulataki. Ka mai mate kina ko Jisu ena vukuda. Kei na lutua. Kei na Viti na vatu ya, sa i Jisu. Ka vida mai kina. Ka caboti mai kina na mata ni wai ni bula, mata ni wai bula. Da na kune kalougata kina ena bula oqo, kei na bula sa na bera mai. Tou na noda masu, me cavuta na vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu sara na nomuni vosa, vinaka vakalevu na nomuni veivakadeitaki edaidai. Vakasama rawarawa ni keimami rogoca. Ia sa rui titobu na kena ibalebale. Ni vukei keimami na Kalou. Me keimami na kakua ni lai tao ena Maciu na wase e 7, ena tikina e 21. Me keimami kakua ni tao ena tikina oya, baleta na ka o ni kaya, era na sega ni curu ki na matanitu ni Kalou ira kece ga era sa tukuna vei au, Tamaqu, Tamaqu. O ni a kaya, koya ga sa cakava na lomai Tamaqu sa tiko mai lomalagi. Au nuitaka na Kalou ni keimami na sega ni lai tao ena nomuni tikotiko ni veilewai, ni keimami na lako curu yani. Doudou ni sa boro e mata na matai keimami vakayalo na nomuni dra tabu ka tiri ena delana mai Kalivari. Vakalougatataka na nomuni vavakoso i ke. Vakalougatataka na nomuni vosa sa vakasavui, sa vakarogoi edaidai ena vukumuni Jisu na iVakabula. Au kerea na sere dua. Au kerea na sere 139.